wěma mɔ̌kɔtɔn. Wěma énɛ́ ɔ́, ɖi lě e un ɖɔ gbɔn nú hanwéma e mǐ tunwun lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖokpó nɔ wlán hanwéma ǎ. Hǔn wěma énɛ́ ɔ́, mɛ gěgé nɔ ɖɔ lé Davídi wɛ wlán. Mǐ ka ná ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, Davídi sín han e é wlán ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě yi 73 káká sɔ́ yi 78, hǔn yi jɛ́n yě yi. Ée kpo lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖě nyí Azáfu bó wlán ɖě. Mɔyízi mǐtɔn lɔ wlán ɖě. Kolée ví lɛ́ɛ lɔ wlán ɖě. Cóbɔ ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ mɛɖé tlɛ tunwun mɛ e wlán lɛ́ɛ ǎ. Hǔn wlǎnwlán wěma mɔ̌kɔtɔn tɔn ɔ́, ali e nu wɛ é ɖe lɛ́ɛ ɔ́,